Ka thil tuak zinei, episode 13. Ziktu ZM Mate. Christmas kuan leh bazar kai hi mitin in i bawl sek uh ahi'n, ken Christmas ding kuan bazar kai ah ka chiana ka thil tuak chomkim tak cha hung gen ding ka hi. Ka lawipa hi Christmas mang dingin sepai sawti hung pawtdok ahi'n, gari neu thak khat a hung kichawk a, ken le maivun sa deu in a thak lopna din bazar kaina ding ah ka va don a. Lamka lam ah bazar kai dingin ka chia a, zia ni ah chu New Bazar leh Old Bazar kikâl chu kei gam bang zing ahi. Thunthu i lut tak tak mau in like kha a la mêk inla, la nop ahileh subscribe kha le a la mêk in. Subscribe la mêk ahi chun notification bell kha le a la mêk bawk in, thunthu nop tak tak la ngai zing theina dingin. Khua hung thim phat chun inlam Suknu lam zuan in ka hung tai suk a. Lamka leh Suknu kikâl ah khu thanmual um suk pek tawh bang ahi. Zia thanmual haw hi min a la gen deu ngawn uh ahi. A gamsung mite haw'n le mu a la nei sek uh ahi. Khua khat ka hung phâk a hin, khua chu a thim tha ta. Ziaphat ah chu ken le ka ding a, ka gari chu ka check a, bangma a ti lo phat in hat deu in inlam ka zuan a. Ka hung tai suk suk ahileh, khua khat ka hung pha kit ta. Zia khua gei ah chun numei khat lampi gei in a la ding a, ei la khâm a. Ken le bangma in le ka gel sese pua, ka ding a. Khoi lam zuan di maw, tulai tak ah ka ti ahileh, inlam zuan ding ka hi, i ban ah khua ah khu chia ding ka hi a tia. Ziaphat ah chu ken le ka nung in ka tutsak a, lungmuang tak in ka hung tai suk ua. Khua khat ka hung tung kit phat ua chu ken le dukan mai khat ah chu ka ding a, ka mi puaknu chu ka vak et ahileh a la um ta pua. Ka lungthim ah chu, a bangti kum a ta le ding la ka ding kha pua, a kum ahi tâk leh le bangti ka hetlo zing a diam tin, kei leh kei chu ka kiho a. A ti la chun bang in le ka vak ngai sese pua, ahinla ka vak gel thak thak ahileh, bangti ka vak gel a hem, lau in ka lau ta. Ziaphat ah chu kin a kin in dawr sung ah chu ka tai lut thaw zing a. Ahileh dawr neinu chun, a bangti la hi maw ei tia. Ziaphat ah chu ken le dawr neinu kiang ah thil umdan haw chu ka gen ahileh ama chun, thitha nungak khat la hung puak ei chu ei vak tin lai a. Ka launa chu a pung deu deu a, vak kipatdaw kit ah, thim nuai ah inlam zot di chu ka gel ahileh ka ngam ta pua. Ziaphat ah chu ken le dawr neinu kiang ah chu, lungsiat tak in tuni tâk leh in un hung giaksak zing te maw, ka chi ngam ta puai, tia ka dot zing ahileh, ama chun le, in a la giak zing sâng ah chu mi hung thaksak zaw leng hilo maw ei tia. Ahinla khaw thim nuai ah kuan ei thak ding hileh le, chia ding chu ka gel ahileh ka ngam ta pua. A kiang ah chu ka ngamlo dan haw leh ka utlo dan haw ka gen ahileh ama'n le ei giaksak a. A zan ah chun le ka kigel gelna'n ka imu dukdak thei diak puai. Zingkhua a hung vak phat phat in inlam ka zuan zing a. Ahinla zia ni kipan ah chu gari neu ah khaw thim nuai ah zin ding chu ka ut ta pua'n, ka zin kha ta puai. Ahi thei ahi chun kuan le zan lam mawng mawng ahi gari neu tawl lo in a phai. Phaidung hi henla thingtâng gam hi zing leh le, sûn hun a bit hi ka tina vang ahi diak puai. Ahinla, zan ah pawt lo chu a phai.